Ya, jɛn kiɛ lɔya thiec ɔ tɛm rac. In fact, nɛ mɛ bi go̱r wee ani dee ja discuss most of the time. Ko failure. Failure taban mi cia ŋa̱c ɣöö yɛn i̱ dee yɛn fail. Li yɛn a go̱r ɣöö okay, kä mi cia dee fail i̱ jɛ liɛm. Mi nhiam kɔn, kɔn ni ci ben ki United States in guamɛ. Banɛ dhil go̱r ɣöö mi go̱r kɔn ɣöö banɛ change, banɛ mɛk. Once banɛ ŋa̱c ɣöö yani interest America kɛ kɔn liɛm. Wee ani mɛ cɛ kɔn no̱o̱ŋ gua̱a̱mɛ. No̱o̱ŋ kɔn lɔ wee kɛ ŋu. Wee kɔn ni lu bi lɛni kɔn baŋ. Kiɛ kɔn ni lu ni ani no̱o̱ŋ ni kɔn bä wee ani bɛ kɔn mari ni ni kɛ. Mi canɛ interest, mi canɛ ŋa̱c. Banɛ kulɛ guic, okay. Ɛn culture ni mɛ cɛ gɔaa kɔn. Ciɛn ta̱a̱ ni ni ŋuan ci kɛ ji̱ rɛ kä 20 years in gua̱a̱mɛ. Kä min jak kɔn jaw pil kɔn. Wee wan ci kɔn accept wee banɛ rɔ jak America ni. Kɛ mi canɛ rɔ assimilate, canɛ assimilation, canɛ accept. Then banɛ involve, banɛ nyin kɔn diaal, banɛ open, banɛ lät kɛ la liŋ liŋ ni. Mi ciɛ jɛn, lonɛ ani kɔn, banɛ community workshop, banɛ create, banɛ ruac kɛ, okay, banɛ culture, banɛ ŋi̱i̱c. Kä na mi canɛ nɔmɔ canɛ tuɔk, lonɛ bi gaat kɔn bikɛ involve. Banɛ social activities, cin kun a la motivate. Ko community mi thilɛ activities, there's no progress. Kä thilɛ change, ko ca wä mi thilɛ progress, thilɛ change. Nɔmɔ mɔ kɔn tuɔk, dee lonɛ bi gaat kɔn bikɛ ben thin, lonɛ community dan, cin community icia. A jɛn dee guic wee ani in question mɔ bɛ ben kä kɔn family ni, banɛ nyuur ciɛ mɛ canɛ nyuurɛ, banɛ guic, okay. For example, ciönyni kɔn tämɛ ci gaat in tekɛ 18, cikɛ dee thi̱n. Tini gaat in tekɛ almost lɛ, banɛ nyuur, banɛ in tekɛ knowledge kä wee ani how den a ciɛ nyidi. Kiɛ mi canɛ wä kɛ gua̱a̱c jiɛɛk den banɛ rɔ true back. Don't know banɛ create workshop a jɛn na dɔk. Otherwise, don't know bi ram bi cɛŋ a la ɣöö cɛ lɛ kɛ nyuari ci pɛn i̱ ɣöö ciɛnɛ. Kä thilɛ ca bi ŋi̱c. Ɛ gɔaa jɛn i̱ thiecä ni ni ɣöö kɛ ben ɛ bä kɛ na kɛ nɛn tɛm ni ŋun la dɛm thiec. Ben ɛ bä kɛ na kä America ŋuan mɛ kɛ nɛn tɛm ni te kɛ dɛm. Ɣöö mëëdan ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ci ben kä community dädiɛn. Ŋun lɔ mat dun yɛn jam community ci ben thin. Te mi kɛn ta̱a̱ nyic na dee thin ɛ ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Te na bɛ däk ɣöö bi a ram kɛl kä community mɔ dit. Ɛ ɣöö bi yi̱k kui̱ny ni tin kɔn latkɛ. Ɛ ŋun mi duɔ̱k community thin. Ce̱tkɛ tin ca guic ɛ dee ni ci na nyuur ɛ te mi kɛ run ci kɛ ni run ɛ kɔn ciɛ kɛ. Ɛn te mi a ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ community rol ɛ rɔɔdɛ dit. Kä ruɔl rɔɔdɛ ɣöö community ɛ mat kɛɛl kɛ ɣöö nɛnɛ ti ti ba lat ɛ kɛn. Tin ba lat ɛ kɛn luɔn ɣöö nɛnɛ bikɛ yi̱k ɛ program mi kɛ kui̱ young generation in dɔ̱ŋ bäk jɔk. Ɣöö bikɛ cop kä culture di kɛ ɣöö mi cia ben yɛn culture in dɔ̱diɛn. Ɣöö culture wun cia bi pa̱r wec kä min cia bi pɛn in wec ɣöö di ɣöö bia nyin kɛ bia kɛ yi̱k lat. Kä community dun bia gaatkun in bä jɔk. Bia kɛ yi̱k ka̱m in dan in lɛ duŋ culture dun. Kä nɛ mat in dan in bia mat kɛ community in dɔ̱diɛn in te culture go̱lä. Kɛn rɔɔk kɛn kɔn in ca jiäk ala wä ci in ta̱a̱da. Guɛ nyan ni wä. Ani, gari. Gua bɛ jɛ ruac mɛ ruac mi gua dong. Ala community. Mi cɔl yɛ rɔ kɛ yɛn na ti lono tier one culture. Gua yɛ wä bia cieŋ kɛ direction. Ɛn dee lar wä kɛn nin kɛn rundi 20 years. Kɔn thilɛ kɔn direction. As people or as a community. Kä ni ti thil direction, then bia riɛw. Kiɛ dɔ̱ŋ cia tin dɔ̱ŋ dee gɔak yɛ cia kɛ bi, cia kɛ bi. Kɛ guecɛ wä dee kɔn wä nhiam wecɛ kɔn, kɔn wä ri. We need cultural change. Guecɛ ɛn ci mi ya ta̱ny nan gat gɛr ya kɔn. Culture bä kɔn wä lan very strong. Very strong to the point kä ɣöö nɛn, we cannot adjust. We cannot change. You know, kä America a land of opportunities. You know, ti kɛ ti ŋuan ti, if you, mi ci rɔ integrate into the system. Di gɔaa. You know, kä di mi gɔaa di nöŋ dee wi̱i̱ du kä community du. Kɔn bä we have to value our talents. Kɔn mi ca ran nɛn ti kɛ talent. Then people turn and hate you. You know, ba lo̱k ni jɛ. Kä dɔ̱ŋ di nɛ kun di kɛ lo̱k. You know. Ciɛ tɛ, for example, di cu lar i̱ Tɛ̈ Luac a kua businessman. You know, tëëkɛ business mi, tëëkɛ mi ŋäcɛ mi luni ɣöö how to create a business. You know, kɛ store cɛ lɛ guɔ mɔ. You know, nööŋ ɛ kuak tin go̱o̱r kɔn. Dɔ̱ŋ ci ciek lɛ lɛpɛ ni kɛ restaurant, thalɛ köp, thalɛ kuän. Ciɛ dee go̱o̱r bi wä mi̱th thi̱n. Ci dee go̱r bi kuɛn ɛ bi kɔk kä thuk ɛn dɔ̱ŋ kuɛn ɛ. Ɛnɔ, ti dee tɔ, kɔn banɛ nyin kɔn banɛ kɛ value. Kä ban rɔɔdan value. Banɛ talent ni kɔn banɛ kɛ value. Ti kɔn ni di intelligent. Ɛnɔ, ti duni ɣöö ŋäc raan mɛn dɔ̱ŋ dee lat. But kɛ ɣöö nɛn, cakɛ value. Dee kɛ raan gui̱n a di rɔ isolate. Di rɔ muc kɛ gua̱a̱r mi lɛ rut cɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee community mi dɔ̱diɛn dee lɔ benefit from you. Kiɛ dɔ̱ŋ di rɔ lɔ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö nööŋ ji̱ piny nɛ kun. Kɛ nɔ, bia i̱ thil ɣöö nɛ dɔ̱ŋ dee yɛr ɔ luɔ̱k. Dee kui̱ kan kɔn, dee something like that. Gɔɔ cɛrɛ mi ɛ one topic. Duŋ ŋa lat i̱ dol kɔn rɛk ka̱n. Lɔ gaat kɔn tekɛ kamdan kɛ liŋ liŋ. You know, ɛn tam ɔ yɛ conflict mi di̱i̱t kɛ nööŋ. You know, ci gat cɛ rɔ liŋ kɛn ciɛ mani. Kä cɛ fit kä American culture bä. You know, kɔn we have to value our kids. Kä bi raan gaat bi ŋa̱c i̱ ɣöö nɛn, gaat kä ŋu nhɔk kɛn ɛmɔ. Ɛnɔ, kä bi time spend kɛ kɛ. Ci bi jiɛn yɛn gaat muɔɔr ji̱n wut. Bi spend time dun bia kɛ part ni bia gaat kun leave home. Ji̱n ciek wut bia jiɛn yɛn gaat, bia jiɛn yɛn nyiee muɔɔr. Bia nyin kun kɔk wä lat. Bi gaat bikɛ lɔ suffer. Bikɛ bad choices bikɛ lɔ make. Bi raan rɔɔd lɔ gör friend mi jiɛk. So role mɛ lat and let gaat American ni we have to follow the same way. So gaat la na kac raan kɛ. Gaat bi bä bikɛ naŋ bia tekɛ vacation mi bia plan. Mi jɛn Africa di kɛ naŋ bikɛ show places. Kɛ dɔ̱ŋ bikɛ naŋ kä camp. Di wä ni kä camp bikɛ kɛ. Bɛ di dɔ̱ŋ ikɔn kɛ lɛt. Lɛt kɔn in lat di daŋ la lar kɛ gat di. I̱ gat di bɛ, gat di gat wän bɛ wi̱i̱ ni bɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ rɔ. Rɔ mɛ ŋi̱i̱c kɛ gat. So you cannot leave the kids without plan, you know. Ci gat di cɛ dia gat muk. So guic jɛ dee ti ŋuan lat, but I just want to say it briefly. The very, very, thank you. Okay. Thank you, Tɛ̈ Luac. Ji̱n ci thiec mi gɔaa ci thiec. A la topic mɛ, ci topic mi duŋ ti. Ini research, dee research la thin. And then they get put together the ideas. Because ci kɛ dee lɔŋ mi la dee kɛ. There are a lot of issues ti, yeah, ti kua kɔn. Kɛ dɔŋ ca kɛ put together ŋuan kɛ. Yani, min dee kɔn la rɔ. Raan mi ŋi̱ci guam bi thin. La lo̱c ji̱ jɔk. Ni guay tuɔk wä ciaŋ ni mëë ci ŋuan ŋa̱c. Ɛ la wä kuɛ ji̱ history du. La rɔ dɔ a luäŋ kɛ mi a. Jɛɛr ɔ. La nɔ cuŋ jɔkdu. Okay. La rɔ dɔ luäŋ kɛ mi bi rɔ dɔ correct. Mëë ben a kä US, let me say, cɛ Nuɛri te bɛ kä US mëë da. Nɛy ti ŋuan, jɛy kɛ rol mi thil wec, thil kɔn country. Yani, for example, nɛy dee jiɛc rol an, ala Nuɛri te jiɛc. Thilɛ kɔn wec mëëdan, kɛ Sudan ciɛ wecdan. Cäŋ wecdan, ɛ wecdan kɛ cuɛ. Ken kɔn mi te wi̱c mi ji̱ cop mi cɛ mɛ, ci kɔn wulɛ te wi̱c mi cɔal i̱ South Sudan. Ɛ ku ri̱wdan lɛ pay jiɛɛr kin ɛ can ɛ guic kɛ run da̱ŋ wäl ɛ ca ŋuak la do̱r. What does it mean to have a country? And what does it teach you as a person? Ci kɔn pɛr kɛ jalan mi te kɔn rɛl kɛn jiɛn Khartoum ko tekɛ idea won ɛnɛ mi ti wi̱c mi cop business ni ti la lat kɛ kɛn ŋum la lat kɛ wi̱c ɣɔŋ a ikɛ. Nɔmɔ bä tekɛ negative impact kä tekɛ dan a yiben tekɛ dan. A can kidɛ jɛn mëë ci na ben mëë dan. Kɛn ɛ di rɔɔd yɛn nɔmɔ i riɛk. Mi la riɛk malä ko mëë dan ɛ cikɛ ben tim ni buɔth mɛn ni te kɔn ɛ ben kɛn ɛ ben ɛ cin. Ɣöö nɛnɛ ɛ rial ci jek ɔ guic ni ɔ bi jek kui̱. Ci kɛn ɔ guic kui̱ ɔ moc kɛn rɔɔdɛ riɛk kɛ ɔ ci kɛ nɛy kɔ kɛn jakä ɣöö nɛnɛ ca bi guic ni ɔ kɛ tëëk gua̱a̱m la yio̱w a kua̱r kɛ yiëë thi̱n ca lät ca kɛ pɛl ca guic ni America. Ci na gua̱a̱mɛ go̱o̱ri economy bi rɔ settle thi̱n. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn yio̱w rɛ lätdi ca kɛ pa̱a̱r kɛ tëkdu. Ɛn mi jiɛn thi̱n bɛ ji̱ lɔ affect. Whether ku ja affect kä bil ka̱rap ni kualɛ kä bil pi̱i̱ ni ku. Lakin ci bi lɔ lɔŋ ku na thɔŋ mi ci rɔɔdiɛn di̱t ku rɔɔd wä thol kɛ rɔɔd an mi ci duɔth thok. Bikɛ rɔɔd thol kɛn diaal i̱ wa ŋak la na moc. Ram kɛl i̱ dak kä kɛ mɔ ci tekɛ problem. So ɛn jiɛn yio̱n ni mɛ jäŋ ni yio̱n ni mɛ thil pek kɛ mɔ bɔ. Pen ni nɛy ti wä ba rɔɔdiɛn bikɛ rɔɔdiɛn ko̱n tëkdiɛn ca pa̱a̱r. Nin yio̱w ni yuɔr kɛ ji̱ kɛ 1 hour ca pa̱a̱r ni tëk duɔth i̱ rɔɔd biɛl a bä. Ɛ one of the thing. Mi wa ben ki issue nyin community ni. I had a meeting with the Jewish community cäŋ in Rome, and I have to hurt them. Ɣöö nɛnɛ yɛn Jewish community mëë raan ɛ ca yɛn näk ɛ ya yɛ tekɛ dɔ̱ŋ. Cu yɛ rɔɔdun wä luɔ̱ŋ mi bi yɛ rɔɔdun mat di. And how come bi yɛn la nɛy ti riäŋ ni kɛn kä US ti kap kä government US economically kä te yɛn kɛ power. So ɛ jɛn ɛ wa go̱o̱r kɛ nɔmɔ kɛ go̱o̱r ɛ ba ŋa̱c kɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ca cä kɛ jiök kɔn ca nɛy näk te nɛy kɛ the same issue kä kui̱ nɛy wä bɛ thuɔ̱k kä nɛy. And then they told me a lot of things. Mɛn mɛ inɛ wä cɛt kä nyin community. And wä how they came about ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn. Tämɛ juuc ɛ tämɛ tɔ̱ rɛy thok da̱a̱nä. Kuɛn kɛn karkiɛn a wänä wä dɔɔnikiɛn ci mɛlɛ nuɔ̱ɔ̱rä yalä in wi̱c a dɔɔr ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee guam lat kɛ yɛ. Kä lat kɛ jiɛk ɛ tëk. Mëë ci kɛn a lat ɛ kɛn kɔn mëë ci nɛy guic ɣöö ruac ci na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy lɛl kɛ picture. Ɛn culture kuaŋ ji̱ yɛ gaat kɛ picture la thuɔ̱ɔ̱rkɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ni kɛ ta̱a̱ dan ɛ nak kɛ kɛ mɛ dan ɛ yɛ kɛ lɛl la ka thuɔ̱ɔ̱rkɛ from that stage to that stage jɛn cua ŋaŋ näk cu mu lɛl ɛn ɛmɛn ɣɔɔdi. And then bɛ gaat jakä ɣöö okay. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bek raar rɛy di kä. Let me say one example. Ai cieŋ wat ni kä te jɛl gua̱a̱mɛ. Most of the time an gaat ji̱ tekɛ business. Te naan ya bi raan ji̱ bi jal lɔ diɛn ben ni ŋa ji̱ raan ben nɛy ti dit jiäk nhial bɛ muɔɔŋ kä gaat piny. Kä gaat tɔ dɔ̱ŋ bikɛ te piny kä basement for 2 years. Yani ŋuɔ gat bär wä dui̱r run cɛ wä näŋ ni raan cɛ ŋu lɛl bi wä gat ma kɛn mi jiäk mi lat. How do you know kɛn mi jiäk mi lat? Kä tëëkɛ wäl mi tëë thi̱n kä computer tëë te lät ɛ piny duël waŋ ni cieŋ ɛ. Kui̱. And then lack of interaction between gaat kɛnɛ dieth kiɛn. Ɛ tɛmɛ gaat cieŋ kɔn mi raan la mi cɛ mi caŋ ɛ rɛ cieŋ mi cɛ ben bi ku raan ti ba jɛ. Wur guam, wur guam te dhol ti dhɔk. Ci jɛn tëk ni tɛmɛ mi ci lar gat ɛn guam mɛ ci ji̱n ɛ yini mi kä ji̱. Takɛ wä bä wä go̱o̱ni ji̱ ti ci rɛ wä nɛ ɛn maari ku abuse ci. Kä ji̱n i̱ ciaŋ ni gat kɛ ciaŋ ya yieen ni mëë dan lakin ci jɛn ciaŋ ni di ben ciaŋ. So there are a lot of issues mi canɛ wä ku kɔn kɛ discuss. When it come to business, ɛn a jiök ni kɔn weri ɛ wä nɛ banɛ ji̱n wä banɛ rɛ. Go̱o̱r kɔn lan mi di̱t kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci dee mi ruac mi thil i̱ yio̱w. A tɛm ruac thok da̱ŋ ram kɛ kɛ yio̱w mi tëëkɛ business. A tëëkɛ yio̱w ti 1 million US dollar. Dee cieŋ i̱ US ŋɔm dee election ala rɔ South Sudan dee jiath thiec kɛ i̱ ŋak go̱o̱r ɣöö bi ben ɔ kä South Sudan ala president. Aŋa la kuäär ɛ dhɛn. Ko mi wi̱i̱ lar ŋak mɔ wi̱i̱ ben ko ŋa̱c jɛ mi wi̱i̱ wä endorse and then bi yio̱w campaign nyɛ bi kɛ wä yɔt. And then ɛ jɛn ji̱ la kuäär kɛ ɛ jɛn ji̱n kui̱ determine ɛ wä nɛ ran. Politically taban go̱o̱r kɛ lan cɛ ben ca lat ɛ gat kɛ rɛ ɛ wä nɛ. Ti ti go̱o̱r kɛn workshop ni ci workshop ɛ workshop ni. Kä ci workshop ni ti ti banɛ ruac ca̱a̱r kɛ ta̱. La ɛn rɛ tha̱a̱ kɛ gua̱a̱ mi dee lat ɛ gɔaa mi dee wä lɔɔc na. Lakin cien kɛ dee luɔ̱ŋ ɛ lat kɛ. Banɛ capacity ni kɔn go̱l wi̱i̱ kä ruac lat cɛŋ kɔ ŋi̱i̱c ni talent ni kɔn. And last thing I would say about talent. Ɛ talent te riet mi nɔ ya lar te ram mi gua̱n hani. Gua̱n hani nɔ mi jiɛ wä lɔ mi la ya nɛn kɛ ti ɣer rɛt sometimes la ya nyiɛth. Ya kɛ dhol gua̱n hani nɔ mi cɛ nɔ mi lɛ lɛ dee nɔ dhol mɛ ram mi gua̱n hani jɛn turuk. Mi ca inɛn ti kɛ ti thol i̱ gɔrgɔr inɛ kuɔn dämɛ mi ci ruec inɛ mɛ US ti bia ca ɣer rɛt talent ci gɔr inɛ mɛ yɛ kɔ. Mi ji̱n gat ni wuur kä ŋa̱t kɛ kuurä. Kuɔth ni jɔk kɛ yio̱w den jiäk i̱ wuur kä leny ɛn i̱ yio̱w den bi jiäk mi ci graduate ki university. Liŋ li̱n ɛ wuri rɛt kɛ ɣöö ba na ŋi̱i̱c ɛ talent ji̱n bi rɔ wä yuɔɔr bi ŋu lɛl jɛn leny ɛn kä ti bi ni cam ŋa̱t na kɛ kuurä mɛ na yio̱w kɛ. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ kuurä rɔ guɔm. Kuɔrɛ. So kä Wanɛ. Ɛ ba ɣän cɛ lɛ pal wa Kuoth. Ɛ ba ɣän cɛ lɛ pal wa Kuoth. Ɛ discussion mi ba lɔ. Diɛn täämɛ kɔn wee jɛn ben an raan wee jɛn ora. Ci ma kɛn kɔn ɛ ti di te kä United States kä raan. Kɛ rɔ nɛ kɔn diaal mɛ nɛy ti ci wä Canada, nɛy ti ci wä Europe, nɛy ti ci wä kä Australia. So we are all facing the same situation wun nɛ ci gaat kɔn cikɛ bä riar gaat. Koro jɛ mɔ. Tam ku kɔn struggle kɔn nɛ kɛ kɔn run tia bu wɛ ben. Run ti jɛn dang daw from tɛmɛ. Kɔn nɛ ti dɔŋ ci ru dan diɛ dɔŋ cɛ bi lɛ. Bi kɔn nɛ ji̱ dan wee. So jɛn ram wee wä mɛ from tiɛŋ mɛ wä 20 years. Dan ji̱n du gɛr ram di ŋɛn ji̱ mɔ bi bä dɔŋ bi kɛ dam. Kam mi gor ko nɛ yɛn a bi yɛn, bi cian dun ni dan yi ko de cak yɛ bɛ wɛ wä nyam. Mɛ nam cultural identity. Mɛ lɛ diaal 5 year bi. Dama kɔn bi can bi ŋa mɛ ram ci kɔn de wuni jɛ nara from time ne yɛ bä kɛ 1994. Ci wä wuni jɛ nara. Ci ne di lɛ lɔ bendera wan mɔ tam dam ram te run wal. Ti du kun te run ba de wä piny ka run wal wä run wal ti yɛ wan ya. Ko do jɛ. Tam de kɔn nyuth jɛ na. Ko jɛ da ti de kɔn nyuth ti de ban piny da kɔn. Kä dee kɛ generation ni a jɔk dee kɛn lɔ luɔk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi lɛ naath ɛ nyuuth, mi lɛ naath ɛ nyuuth. Thok dun ruac kɛ yɛ. Thok ruac kɛ yɛ. Mi nɛmɛ thok ruac kɛ yɛ jɛ lɛ yɛ a nyuuth ɔ yɛn kɛ yɛn ŋa̱n. Aa? Rɔ dee jɛ ɛn. Thok dun ruac kɛ yɛ. La yɛ nyuuth ɔ yɛn kɛ yɛn ŋa̱n. Kɔn wanɛ mɛ thok dan ruac kɛ kɔn tamɛ thilɛ gua̱a̱th mi cuali center mi, mi kiɛ jaŋ ni radio na la na wiɛ thiec kɛ thin. Rɔ dee nɛnɛ kiɛ ni mi bi kɔn wulɛ wä ruac ba cani ni kɔn kɛnɛ ni kɔn gɔɔ wala kin jiɛk. Ba kulɛ wä rɛ kɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cuali record. Mi ca la kiɛ mi cani nyuur wanɛ mɛ mi thilɛ mi biɛl rɛ kɔn bɛ ba. Tamɛ go̱o̱r kɔn gua̱a̱th mi dee a center duŋ nan mi duŋ nuɔɔrkä mi dee lät yi kɔn lɛn dee mi kɔn ni ti ti cäŋ dɔŋ canɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɛ lɔ rɔ, dee kɛ lɔ rɔ mɛn thi̱n. Mi tëëk ram mi go̱o̱r rɔ ben ri sɛy bɛn bi la dee kɛ wɛɛc jɛ kɛ thi̱n. Yɛn kä däm luɔt ɣöö ca dee lar ɣöö nɛnɛ yɛ duŋ gɔ̱r kuɔn däm wi̱i̱ cäŋ nɛn rɛy luaak wan nɔ. Dee ni ti ji̱ ni dee dɔ̱ŋ ni kɔn ni tɔɔt ti däm dee ni ŋuan kiɛ dhieec dee kɛ ji̱ cikɛ thok high school kɛ ka sɛ ciet dee wi̱i̱ kɛ bac lɔ dee wi̱i̱ wä nhiam. Thilɛ duŋ gɔ̱r mi lɛt. Kɔn go̱r kɔn ɣöö mi lo̱r ɣɔɔdɛ mi go̱r kɔn ɣöö nɛnɛ culture an bɛ rɛ mɛn la mi gɔaa kä bɛ rɛ gaat kɔn i̱ bi lɔ pick up. Go̱o̱r kɔn center duŋ nan mi diaal, media center mi dee nyin kɔn diaal, nyin culture duŋ nan diaal dee kɛ ti thin. Lɔ dee jɛn gua̱a̱th mɔ dee kɔn trend kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ŋa̱a̱n ni gua̱a̱th dan ɛ bɛ kɔn thin. Ciɛ mɛ lɛ liŋ liŋ ni tɔm liŋ liŋ ni ruac ɛ wanɛ mɛ. Ɛ bee kä jiaar man ni wee kä ya̱a̱ tuuc bee wi̱c mi. Tëëkɛ gua̱th ilɛ kɛn wee jek thin. Mɛni mɔ bi naalɛ wä yɔ, bi naalɛ wä, bi naalɛ go down, mɛni bi naalɛ wä cop mɛni yɔn family tree. So jɛn mɔ nɔmɔ jɛn ɛ kɛn mɔ gɔaa kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyi kun ti koth cak yɛ mi luk yɛn kɛ. Ci in bä rɔŋ nyi nɛn kɔk kɛ. Ɛɛ. Kɛ dee jɛn mɔ mi luk yɛn nyi kun yɛ koth cak yɛ nyi nɛn kɔŋ bia kɔŋ a ci di mɔ ku gaat kɔn ɛ bath in tɛɛr. Kɛ dee jɛn ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r naan bɛ jɛ kɔn dur kɔn mi cuali media center. Mi dee nyin kɔn diaal ni canɛ lat. Do̱do̱ nɛnɛ, ɛ dee te communication bä kɛ dhɔran kɛ mi ca wä jek ɛ dämɛ liŋ liŋ kuan kɛ kɛ dee kɛnɛ jiɛn. Ben daan mi nhɔk ɛ dee jiɛn dee research dee wä kɛnɛ dhɔran thɔŋ ni. Kä kɔn ti wan mɛ wä kɔn feed information ni. Gɔɛ jɛ nɔmɔ kɛn mɛ gɔaa mi kɛ nyin kɔn diaal ni go̱o̱r kɔn kɛ. Dee kɛ put together. Lotdɛ jɛn, lotdɛ nɛnɛ wan mɔ. Dee kɔn wä nyuth wä kɔn ɛ kɔn. Okay, Buɔn Nasir, di elaborate kɛ wä nɛnɛ community center dee jek di. Ko jɛn dan dɔŋ la base dɔŋ dee wä nɛnɛ tin go̱o̱r kɔn kɛ, dee kɔn kɛ jek di. What do we need to do to get the community center? A community center, wi̱c mɛ, wi̱c can bi ni kɔn i̱ dial ti, kɔn te mun lotdɛ kɛ kɔn la, ti kɔn yop, te ram dee mɛ la ti kɔn yop. Tɔ mi canɛ jiäk banɛ duɔl lat. Nɔmɔ go̱r ni lat mi tɔ. Mi canɛ nɔk wä nɛnɛ bɛ tekɛ media center duŋ duɔrä kiɛ mi bi rɔ kɔɔdan biɛ ki̱i̱th. Kä pät rɛc mi canɛ la cäŋ ni kɔn gat mi duɔl ti kärɔɔdan bä do̱r ro̱ŋ ro̱ŋ. Ɛ? So mi cak tekɛ yio̱w dee kɔn a jiäk nɛy tin li research lɛ ka fund. Lotdɛ jɛn dee kɔn a wa yɛt thin dat. Ta̱mɛ ni bok. So ta̱mɛ gɔr kɔn, ta̱mɛ kuɛn kɔn bok ni ti ca gɔr a giet jali, ti ca gɔr jali, ti ni. Ta̱mɛ kɔn ni ti ten dak ni can ni fit together. Kɛ can ni kɛ 20 years ka mara. So, ɛ gɔ, ɛ de bi mi na ni la ti di kan wet. Community. A luɔt ni ɣöö nɛnɛ tin go̱o̱r lat. Kä lat ni tämɛ luɔt ni ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ nhɔk yɛ mi lat ti gat gat go̱o̱r. Bä nhök da̱a̱n ni ɣöö nɛnɛ culture mi wanɛ ɣä nhɔk ba lat ti di. Lat culture jɛ nɛ. Gaat in tiaani tin lat kɛ ci riaw kä ti däär. Kɛn banɛ nööŋdɛ banɛ kɛ ŋiɛc kɛ thokdan. Thokdan ɛmɛ banɛ kɛ ŋiɛc kɛ jɛ bɛ kɔn kul naŋ kä nɛy kɔ kin. Ciɛn te mi lat jɛ wi̱c ɛ ŋuan ɛmɛ kä min kɛn ya tuɔɔk. Kɛ run diaal in la ya lar kɛ nɛnɛ tekɛ mi yual i̱ pɛn in lɛ dhiɛŋ in lat kɛ in duk gaan ŋiɛc kɛ ni gaat kɛ jɛ. Kɛ pik ma kɛ Ŋi̱i̱c kɛ ni kɛ thok ni wärä. But bumɛ te di ɣöö nɛnɛ bɛ te ni di ku in buɔɔr go̱lä ti ku la ti ciɛ thi̱n bumɛ. Mi lɛ riɛk kä community in go̱o̱r ɣöö bi community bi jɔɔk ɣöö nɛnɛ community dee lät di. Kɔn ni dee tuuk a bi na kɔn ni thi̱n. Ɛ te mɛ gua̱a̱th ni thi̱n mi ŋi̱eec wi̱i̱ kɛ thi̱n. Gua̱a̱th mɔ mi ŋi̱i̱c kɛ na thi̱n ɛ jɛn dee kulɛ wä bɛ raa la center. Kä ni kɔn ci duɔ̱ɔ̱r ŋun kɛ mi cia pa̱th pet ni community mɔ. Cɛ tämɛ a na ŋa̱c thi̱n ɛ wä nɛnɛ ŋi̱eec kɛ gaat. Ɛ jɛn bi ŋuk kulɛ wä nööŋɔ bɛ center ba kulɛ wä ka̱m yɛ bɛ kulɛ wä jak bä bä. Kɛ wä tëëk ɛ mi lät yɛn ni wä center yan na dee mɔ ni thiec banɛ center jiäk kä thil mi lät kɔn. Dee wä bia ŋuɔ la thi̱n but center ɛ wä banɛ activity ni wä la. Ŋi̱eec kɛ gaat. Di bi ni a dal i̱ go̱o̱r ɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ bakɛ nyuur thi̱n. Yɛ ɣän thok nuɔ̱ɔ̱r tɛ nɛy ti kɛɛl i̱ ci wä nyuur kä bok kɛɛl thi̱n kɛ nɛy ti kɛɛl i̱ wä nyuur kä bok rɛw thi̱n i̱ go̱o̱r ɛ kɛ nɛy ti tekɛ bok diɔ̱k ti go̱o̱r raan bɛ raan tekɛ bok diɔ̱k. Kɛn tɔ̱ lat gɛ kɛ. Ɛn däm a gua̱a̱r da̱a̱ thi̱n. Lat lɛ nɛy kä center bi ni ŋi̱i̱c kä celebration ɔm jɛ ni nɛy thi̱n lɛ nɛy. Program mɔ ti thi̱n jɛ ni go̱o̱r ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r ni la duɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ bi go̱o̱r bä ba ca ciɛ mi la lat ɛn ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ center kɛl mi ca lɛl ba lat ɛn gua̱a̱r mɔ bɛ ku la advan jɛ mi community ku la ja̱a̱k ɣöö ba bi. Jɛ ni ɣä jɛ ni mɔ ɣän dee bi duel. Ɛ gɔaa ɣän ca lɔ can wä luɔt. Lakin ni mɛ kɛn go̱o̱r kɔn da kɔn la kɔn ta mɛn community. Yɛ kɛn kɔn ilɛ kɔn wal kɔn 20, canɛ 20 years ago. Kä mi wi̱i̱ rɔ kɔn dan guic. Lakin cɛl guay kɔn wä thil. Gaat kɔn gɔr kɛ ro̱o̱n a jɛn. Bikɛ wä dɔr diɛn. Tɛ ci bi a dɔn wä. A jɛn lakin guic mɛ jɔl mɛn tëë guic jɛn guic kɔn lɔŋ thil lɛ ni lat kɛ thil. Ya kɛ wä la na mal bɔ thil. Cɛn kɛ guic la bɔ. Lakin mɛn kɛ tɛ guic mɛ jɔl mɛn tëë tɛ tëë ci. Kɛ wä ni gaat kɛ. So di ka ni na raj la thum ma no so. A ka bra da war ka ko thum ma. To wara wani ban la. Ni na dua ko community. Are wani ban la kɛ. Lakin dan ban la kɛ de ne. Ji̱ ram di. To tam chare mi la de ka tam jɛ din ko. Ti ya chara lo. Canɛ rɔ lo̱k kɛ rɛy yun jɛ na rɔ ti canɛ rɔ nyɛr thi̱n. So mi go̱rɛ ba dɔɔr yɔl la muɛw. Mi lɛ ti ba cu cɔl ɛ duma. Ɛ luakɔ ba cɔl ɛ luakɔ ma. Ɛ yɛn mɔ. So tɔ diaal ɛ tɔ ban kɛ fal. Mi go̱r kɔn bɛ kɔn nyɛ tɔ diaal ɛ tɔ lo̱k kɔrɔ tɔ mi dɔk ban kɛ fal. Ban kɛ go̱rɛ mi naan ŋa̱t mi lɛ ran. Bin kiɛ min ca lɛ ji̱ wecɛ mɛ kä gɔaa kɛ kɔn kä gɔaa gat kɔn. Tara mi jiɛk thi̱n lo̱k lo̱k mat na ba pek thi̱n. Nyiŋ kɔn lo̱k ma nhɔk kɛn luɔk kɔ bɛ activity luɔk kɔ. Banɛ wä kɛ tɛm yi ŋuan kɛn banɛ wä mi nhɔk kɛn. Jɛn ban lɛ ci wä tɛm jɛ tɔ do̱. Tɛ kɔn ni kɛ music ni kɔn piani ni kɔn. Kɛ kuɔth ka̱n ni kɔn la ka̱n ni kɔn la kuɔth kɛ. Ɛnɔ kɛ ŋa̱t nyin ŋuan kiɛ kɛ football ni kɔn bol ŋa̱t bol la duɔ̱c kɛ kɛn na mi kɛn kɔn. Do̱do̱ nɛ jakɔn ka kɔn kucin ko kɛ tap kɛ ŋa̱t kɛ nyin nyin. Dak kɛ ŋa̱t dak mi dak wanɛ mɔ mi lɛl kɛn kɛ nyin yɔ dak nyin kɔ kɛn dak mɔ dapɛ. Dan dak kɛn kɔ luak kɔ. Pa̱ny kɔn yɔ kɔn nɛ ti can luak kɔ can ɛ kɔn. Biɛ dhil goro bɛrɛ dhil mɔ luak kɔ ni bia biɛ thin kɛ wanɛ wɔ. La pal na ni luak kɔ na pal thin kɛ pal kɛn. Thok bi rɛ ko̱r lan na tok wee thaar jɔk. Ɛ jɛn mɔ bi rɛ moc luak kɔk kɛ la kɔn nɛ diaal ti lo̱r ɣöö. Lɛ thɛy mɛn kiɛt rɛ lo̱r da̱r rɔ pan a thok. Banɛ go̱r ɛn an tok mɛn kiɛt rɛ ŋuan mɛ bɛ ɣöö bi rɛ moc luak kɔk thaar pan a thok. The same thing often, wi̱i̱ diaal tɔ̱, mɛn wä Nebraska. Ɛn luak kɔ bi thiek ji̱, yɛn mɛ piɔr yɛn gaat yɛn wä. Yɛn rɛ yɔɔ kä community. Ɛn jɛ ɛn ŋɔ. Min ɛn a luäk. Min ɛn a luäk kɛ thok. Ɛ business. Tɛm lot ɣän ɛ yɛn ciɛ män mi rɔ most of time ŋäc ɛn ta̱ŋ mi̱em. Tɛm ɛ guɛy ɛn thilɛ ciɛ lɛ ciɛ mi rɛ thilun. Kä yɔ mi ciɛ mi dee bɛ thilun. Dɔ̱ŋ ti na bok. Rɛw rɔ lo̱r ɣän ɛ jɛn ti kɛ business dee kɔn ma luɔk supply rɛ tɔkɔn. Mi dee kɔn ɔ community lo̱r ɛ dee kɔn contract ba nyɛ Walmart na. Kɔm nuɔ̱n na lɛ män a bal lo̱r ɛ kɔm na dee mɔr na dee tiɛt kɛ dee niw. Dee daa kup ɛ jɛn dee lo̱r ɛ dee kɔk Walmart. Ɛ kɛ ŋa̱t ɛ kuany wä yɛ mi te ni ji̱ rɛ. So lo̱r ɣän ɛ mɔ lo̱r ɣän ɛ dee ŋa̱t ɛ puɔ̱ny business dan i̱ ɛ community na lo̱r ɣän ɛ jɛn. Dee rɛ ŋa̱t ɛ dee rɛ dee fund ɛ kɛn ɛ tɔ̱. Kɛ ŋäc kɛn ɛ lo̱r te kɔn dee contract. Ɛ jɛ dee mɔ. Lo̱r ɣän ɛ jɛ lo̱r kɛn ɛ kɛ business ɔ kɛn ti ŋuan. Wanɛ mɔ dee jɛ go̱rɛ kɔn community. Ɛ jɛ dee kɔn business mɛn dee kɔn i̱ buɔl. Lo̱r ɣän dee kɔn pol i̱ ŋä dee kɔn i̱ rɔ ta̱a̱ dee kɔn dee. Dee ran lat ɛ ciaŋ dan ŋa̱t ɛ ciaŋ. Kɛ ɣän ŋäc ŋi̱i̱c päŋ pol i̱ ŋä kɔn tin gar tin go̱o̱c naar i̱ wi̱i̱ car. Tɛn ɛ ci rɔ ta̱a̱ i̱ tin ti la dee community kä thi̱n. Dee raan experience, dee rɛ bi lat, dee rɛ bi lat gaat. So, ti la cɔl community awareness. So, nɛ tɔ̱, na rɔ din buɔl. So, through community. Ko dee kɔn relationship, dee kɔn relationship, ɛ gɛmɛ na kɔ guam, kɛ ŋa̱t, kɛ ram, mɛ yɛn a guam, kɛ ram na sian tɔ, du mɔ ji̱ mɛ. Ɛn ɔ, wanɛ kɛ cɛ di wai. So, dee kɔn ɛ kɔn, dee kɔn ɛ kɔn in, ki dee community na dee. Dee kɔn ɛ do̱n ɔ, mi ci gaat ɛ nɛn ɔ la tɔ ti gɔw. Kɔ community, do̱n ɔ, dee gaat. Ma gaat mi ci ɔ bɔ rɛ yan kɛn, kɛn kɔn kui̱ ban, ɛ buɔr, min dee kɔn kui̱ kɛn. Dun bikɛ run away. Ba dee dɔk kɛ nyi kɔn tian ti. So, in 20 years, so, bɛ thim ya wun wä. Kɛ ciɛ mɔ wä. So mi wä kɔn mal kä bɛ ciɛk banɛ bɛ pal banɛ kɔt banɛ bɛ pal ti jiɛk ti kam yi kɔn. So banɛ bɛ connect la ci kɔn nan dɔl li bɛ kɔn yɛn dɔl li ban yi bɔl kɔn nan bɛ kɔn dɔl bɛ gat la trek. So all in all kɔn pal bɛ kɔn. Mi de kɔn commitment people ti goro bi la dem bi la mi niam banɛ kɔn len kɛ niam banɛ kul ɔrɔ tin ka banɛ kul na ok kɔn kul to action. A wä ban tekɛ workshop. Ko ɛn wä community ba nyɔk, ba nyɔk revitalize. Go rɛ workshop. Ko a family kɛnɛ community kiɛ church. In fact, la kɛnɛ work jointly, but ŋot ba tekɛ separate little bit. But go rɛ mi can tekɛ workshop. Banɛ a witness, banɛ kun kɔn li raar, banɛ ku la rɔ ku ba la ready. Ɛn na mɔ bɛ kɔn lead to wä yani banɛ right people. Ti det rɔ ku lead ko community kɔn te ma thaŋ kɔn ni mi guji ka bɔ li kɛ ni di lo ni yani. Ci kɛ capable ko wä yani de ran mi ci workshop de create ko bɛ na ku le ŋi ko a leader ni ci a ŋɛ mentor ko bɛ na ŋi. A goro kɔn mi di ma tin wo mɔŋɔ gwa. But goro banɛ workshop banɛ create. Workshop banɛ create, banɛ bi nyuur. Ko even though cäŋɛ ni tɛmɛ family wo ya ni däŋ na issue kɛn mi di lat. Ko the more there's a breakdown of family, then there's a breakdown of children. Ko ya ni bi gaat bi kɛ däŋ piny. Then mi wa gaat rɔ ma wut kiɛ wa gaat rɔ ma ciek, then there's a dysfunctional too. Goro na mɔ bɔ mi can tekɛ workshop. We have to think, we have to talk. Wä yani banɛ lɛ community dan banɛ reform di. Ko reformation wo te di ale ci jek. Ko ci kɔn ne, we have to redo them. Ɛwɛ ni tɛmɛ. Ko dɔŋ bi na wä program mɛ ni gɔaa wä kɔn, we have to create a workshop. A workshop banɛ forum mi gɔaa banɛ create banɛ rialikä. Cäŋ lɛ la ni tɔt bä ti wä kä ni wä ni jɛrɛw. Banɛ kul nyuur wä, okay, ɛŋu la problem wä kɔn. Okay, cuɛ ti problem. Kä cuɛ mi ti problem dee nyɔk reform di. Okay, ti ŋi̱i̱ kä cuɛ kiɛ ti lɛ ŋi̱i̱. Ɛ community kɔn ta, ɛ la nat kɛn a community jɛn in nat kɛn ɛ ci kɛn a nat. Okay. Kä banɛ lɛ ni di. Mani wee cop ni ko, okay, banɛ wula kɛ action. Nɔmɔ bɛ kɔ lit wä ni te kɛ social perspective biɛn ri. Wä te an ŋɛ nɔk li kɛn nɛmɛ. Ɛn bɛ wul ma kam na. Ko i̱ bɛ dhɔ i̱ lat kɔn lɛ dämɛ. Just a daydreaming. Oh, we just talking. Ɛn ba wä kɔn, let me create a workshop. Workshop ɛ jɛn ti diaal kulɛ bɛ nɔ raar. Ba kuɔ kä ba wä fi security ba la lät di. Ɛn kɔn cɛn kiɛ duɔl nɛ mɛ. Ɛn tɛ lɔac is good. Wä yani we have to video it. But go̱r we have to create a workshop. Mi tekɛ pay for it. Ba tekɛ table ba set up. Ɛn a wee ani, okay, ji̱ table mɛ, what do you find kä this is situation? Kä what is the solution? Ko mi ca lar wä gaat kɔn banɛ ŋi̱i̱c, banɛ ŋi̱i̱c thok nuɔrä. Okay, kiɛ gaat kɔn mi jak ja jiɛk wä kui̱c kɛ thok nuɔrä. Ba okay, kä ba ŋi̱i̱c, kä ba ŋi̱i̱c di, then bi ran mi solution ni. Okay, kä täämɛ kɔn family ni dee kɔn. Tha̱a̱ŋ nath bäny mäni kɛ piny, tha̱a̱ŋ ni bäny män, bäny ni ciek duel. Nɔ tha̱a̱ŋ nath lon ni ani ci ni nyɔk jiɛ la wä, ci wä kä Africa ci gɔl mɛ yi nyɔk bäny piny. Lon ni ani bi ciek lɔ kuɛrɛ kɛ. Kä tɔrɔ banɛ kɛ na rɛ wä di. Big workshop. Even, we can even do a budget with it. Te kɔn budget di create kɛ jɛ wee ani banɛ workshop la, banɛ revitalization, banɛ lɛ kä community la. Dee män ɛ thi̱n, dee wun ɛ thi̱n, dee gaat ɛ thi̱n, ni ɛ gaat da̱a̱r. Dee kɔn te wä bi youth bikɛ ben. Bi kɛn ti ɛ ɣöö motive bä bi kɛn ɛ ben exercise kɔn kɛɛl. Ɛ ni täämɛ ca agree ani banɛ workshop banɛ create. Lɔc di yɛ bi conclude kiɛ bä riet. Okay. Ɛ jɛn mɔŋ mɔŋ ni kual go̱r kual kual. Ala wä jɛn mɛn, kuany mi go̱r mat ni duɔth in kual di go̱r wä mɛn. Mi ruac pay lat dee, we thought about it. Diɛ mi tɛl lɔc ti mi lar thin yɛ. Ɛn mɔ. We thought about it. Video mɔ mi wä ni kɔk. We, ci nɛ kɔk kɔn ni, kɔn we have to find forum. Bi banɛ ruac kɛ la South Sudan la Nuɔri. Bi kɔn ni tan experience kɛ education ba go̱r. Bi kɔn ram tekɛ experience kɛ how the community put together it. And how to work with legal affairs, bi kɔn suffer kɛ their families. Ɛnɔ. So kä di̱t ɛ tɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ forum banɛ jɛ create. Ɛnɔ, ci nɛ ruac kɔn jɛ kɛ kɔn, ɛn kɔn jɛ kɛ gɔɔy. Ɛ gɔɔy rut. Ala kɛn mi dɔŋ, we thought it a good thing. Ɛnɔ, tɛ mi ci conclude like that, cɛ ben to that point, dɔŋ kua video mi kual kɔ. Ɛnɔ. Ɛ guiɛ jɛ, cɛ ben kä ɣöö nɛn, kɔn ci kɔn ben kä banɛ ca kɛ kui̱ dhuaar, kɛ kui̱ dan. As people. Ɛnɔ. Ɛ nɛy ti thil direction, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil yɛ wi̱i̱ yɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kui̱ yɛn min kɛ diɛn. Kä wi̱c rot in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la yɛn ɛ cär. Bia car ɣöö nɛ kɔn. Ɛ ŋu kɛ kɔn na ti bi tëëdi. Ti biaŋ ŋa̱ni. Ɛ guiɛ jɛ ca agree kɛ jɛ ruac ci lat. So let's find a way kɛ banɛ ben together la community and think about this thing. Yeah, kɔn Banɛ kɛ address. Kulo ko conclude. Many teach ni forum ni kɛ government South Sudanese American Council. Ala wä yani dee kɔn bä one a month. Ni their idea mi cia take lead bä. Ko even we just put, even in South Sudan, we even discuss it. What the root cause of conflict in South Sudan? What is the dysfunction of our society here? Can, ɛn ɛmɔ mi canɛ go̱r bä banɛ tekɛ forum, we have to have a body. Ni problem in South Sudan tɛmɛ. We can even discuss it. Ni video mi ɛn mi kɔn discuss it, situation mɛ jɛn dee kɔn ni dee around. Ɛn guɛ yɛn lo ni ani yɛn. You thought a good idea, but we need to put it to action. Ko without action, even mi dan kɛ la ni di ŋuan wä mi wä yɛn a mɔ kɛ body, I will even find the resource. Di go̱r wä, I will talk to the Lingling, then lo ni ani it can be a forum. Mi lo ni dee tekɛ resource bä. Lo ni we can do it. But who are the people who are willing to do it? This is the thing. Tɛ lɔc jɛ ram tɛ lar kun ɛ juac lɔ. Ijen. La wä mɛn jak tɛ lɔc ko wä nɛ bɛ guic nɛ mɛ dee tɛ. Ala kɔn ci nɛ wä dɛ nɛ lɛ ni luak kɔn. I think nɛ mɛn kɛ dɔ luak gat. Nɔ gatdɛ. Nɔ gatdɛ rɛ. Ca wä dee lɛl thil. Ɛnɔ dee wä wan dee wä try. Ɛnɔ mɛ lan ŋɔak ben jakä wä bikɛ thil lɔcdä. Kɔn wä ri kɔn tal bec bec. Ku lo̱n wä mi ca duɔ̱n dee create mi ca dee tuɔk dee lɛl. Ba lɛl dɔ̱ŋ. Ala wä kuën na jakä wä kun a reluctant bä kä wä nɛn. Do I have to do this? Or do I have to do something valuable? Mi dee luäk ala ɣän. Ala ɣöö mi guic mɔ dee ni diaal luäk. Ci thilɛ support, cin ca guic i̱ ɛ valuable. Ɛ hard. Ɛnɔ kuën a drag, kuën a bring down. But it takes commitment. Ci mɛn dɔ̱ŋ ci kun lat ni kɔn. We have to commit to something. And you have to know when and when more boy to succeed to move forward. But guic jɛ ni I would suggest wä nɛn ji̱ ram kɛl mi dee nɛmɛ bä dee drive. So jɛ nɛn dee guic. Suggestion ni ci ben kɛ suggestion mi gɔaa. Kä mi kɛn la kɔn ka lat rɛy dhuaran kɔn nɛy ti ci nyuur ri ni dee kɔn mi gɔaa kɛl. Kɛl banɛ kulɛ ŋa̱c kɔn nuɔɔri kɔn di problem kɛ lo̱k kɛ rɔ̱dan. Ku ji̱n mi lɛ di duɔr ndamɛ. Ci mi ci kɛ suggestion ti kɛ duɔr mi dee kɔn naŋ kä mi gɔaa. Bi ŋuan ni nɛy dee lo̱k ɛ bi kuan ni nɛy dee bi̱i̱n nhɔk. Riɛk jɛ mi dee kɔn naŋ kä ɣöö dee kɔn gɔw. Ji̱n pay ben kä America. Kɔn cakɛ jɛny kɔn ni diaal ti ŋuan ni mi ram mi pir wun ŋen dam dɔ̱ŋ ti wun wɛl wä nhiam. Cakɛ rɔ lo̱k ci mɛn ca lar ni ŋuan ni. Ɛ ji̱ raan luaak Kuoth. Ɛ ji̱ raan politic ä. Lɛl ya raan da̱a̱ wec bä mi kuäär da̱a̱ wec bä. Cakɛ rɔ lo̱k kɛn guäth diaal ɛ tɔ̱. Mi ci dut i̱ car ɛ da̱mɛ. Dee bi ji̱ nɔ mi ci car cɛ gɔaa. Ɛŋu nɔmɔ wec lo̱k ɛ ji̱. Kä ci wec cɛ gɔaa ku ci car. Ɛmɛ dee kɔn naŋ gua̱a̱k gɔaa. Mɛn ku ŋɔak la jakä wä bikɛ fail. A fail kä ram mi ci duɔl car. Wä ji̱n mi ci duɔl car kä ci bä ja̱a̱r. Bɛ dhiec fail. Yɛn nɛy ti ci nɛmɛ car ku dee kɔn wä kɛl. A kɛ nuɔri. Ki ci suggestion kɛl yɛ ben nan wä bi dholi wä dholi mɛ riar kɛ mɔ ŋu. Bi yɛn di America. Gaat in ŋuan ni kɛn in namɛ. Ti a yɛ ti dap wä mɛr kɛn ti wä kä tuɔl i̱ yɛn. Kä ti kɛn tuɔl dan rɛy kɛ kɔn ti kɛn yɛn. Kɛ kɛn kɔn ni di bä kä Africa. Liŋ tuɔk wä mɛr. Kä mi ti kɔn gaat ti kɔn kɛ nyuɔth duɔk. Ti dee gaat bä kɛ kɛn ti kɛn ti kɔn ti namɛ. Wä diɛn kɛ ni thok kɛl. Ɛn ni kɔn a kun ɛmɛ ci duɔl kä kɔn cɛ rɛ suggestion kä kɔn. Yɛn nɛ di ci rɔ kɛ la ko ci yɛn suggestion kä dee la ko dee kɔn kua kɛl. Mi ture. Ture. Kä mɛ ta dee. Ɛn ni wanɛ jɛ go̱o̱r dee yɛn kɔn ci luɔl. Go̱o̱r nɛ mɛ ci luɔl. Cɛ mi dunan jɛ kɛ dama nan banɛ kulɛ wä kä luɔl. Kä suggestion yɛn ni raa yɛt ŋa̱ ɣac. Mi dee kɔn naŋ gua̱kɛ. Kä mi dee gat gat ya ci ni wen ŋa̱ bɔ. Kä kɛn yɛn a jaku dee a wä kɛn dee yɛn include kɛn lat dee yɛn ci ni yɛn dee yɛn go̱o̱r bɔ yɛn matin. Dee yɛn kɔn mat gua̱a̱k kɛl dee kɔn nyuur. Kui̱ ci luɔl kä kɔn suggestion. Yes, nyuɔ̱nɛ. Banɛ min dee kɔn nam gua̱a̱k kɛl banɛ wä jɛ. Kä min dee gaat kɔn lo̱c kä kɔn bä dee kɔn ku lɔ car kɛl. Kui̱ ci kɛn diaal dee ria̱a̱ŋ. Tëëk ram kɛl dee ria̱a̱ŋ. Kä ram kɛl dee gɔaa. In bɛ jɛ ru suggestion gɔaa. Mat a ro̱o̱dun ku bi kɔn cu luɔl banɛ wä ɣɔn kɛl lat. Jɛn dee mat thin. Ya, ɛn ma yet. Gua kɛ wä ca ni nɛmɛ lɛ bän mat kiɛ, ca nɛmɛ lɛ bän ni. Gua, kɔn bɛ bä kɔn ka America. Tha̱a̱ŋdan di̱t kɛ diɛɛth in ca daap kɛ tha̱a̱ŋdan kuec. Tha̱a̱ŋdan bä ciɛ min pay laar pay kɛ pɛn. Ŋuɛɛt kɛɛliw min wanɛ ŋuɛɛtdä min cɛ gat kut cok kut in gua̱a̱th diee. Tin ŋuan tuɔɔk i̱ kɛ wee wuudä. Bä lɛ pek gaatdä kuël wä kɛ wut. Ti ŋuan la kɛnɛ duɔɔk kɛ jɛ kɛ mi nyal ba go̱r wuni mi wut bɛ duɔ̱k nyal. Gatdä mɔ mi thilɛ lut a gɔaa bɛ gua̱c kɛ ciɛ mani kɛ ba wala jɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ mani bikɛ cua inɛ mi jɛ bikɛ a ji̱ tɛɛr. La tɛrɛ tuɔɔk ni kɛ ciɛ mani ni kɛ man ni guan. Coming to the US, min te ciɛ in te kɔn kärɔa. Ni dan ciɛ ni guan ciɛ duel gɔrɔ. Doni wecɛ mɛ cikɛ bɛ mɔ duel gɔrɔ gaa di can ni ni. Wun nɛ ni ci ran mɔ duel gɔrɔ. Ca i̱ la duel gɔ̱rä ciɛ muɔri. Ram mi lɛ dhi duel gɔ̱rä. A cäŋ dɔ̱ŋ mi ji̱n rɛy cieŋ bɛ i̱ la duel gɔ̱rä. Ram mɔ cɛ i̱ la kä mi gɔaa kɛ ci ciötdu cɛ wä gɔ̱r duel gɔ̱rä. Nɔ ŋut kɛ gaatdä ciɛ dɛn a ji̱ dɛn a gɔ̱r. Kui̱c ciɛ kɛ min ca lar ram kɛn i̱ ci nɛy diaal jiäk. Gaat ca ni ŋa̱ America ni ci kɛ diaal mi jiäk. Bɛ tekɛ ram mi cia ni jiäk. Bɛ tekɛ ram mi cia ni gɔaa. Kɛ ɣöö mi cia ni gɔaa ciɛ ɣöö to get the good GPA. Duɔl gɔɔrä di yɛn ram mi la nɔ an bɛ. But dee cia ni ŋot bä jiɛl. Kä no̱o̱ŋ an wen ni duel gɔl. So bä jiɛl. I̱ carɔ guay. Ram la ri wä community bɛ naŋ nia. Community, a different people coming in different places. Jɛn cɔal kɛ i̱ community. Kɛ nɛy ti ciɛ mɛ canɛ ben ɛn tämɛ bä ram mi dhɔrɛ, bä ram mi dhɔrɛ. But canɛ rɔ ben mat kä car kɛ luaak wani jɛ dɔ community. Ɛmɛ kɔ ɛnɔ kɔ canɛ a ca ram kɛ. Ci na jɛ ciɛ mi lar Mister Pastor ɛn ɣöö ci na tekɛ 20 years. Ka tiɛ ba bä dap wä wujɛ. Kä wuni ti ciɛ kɔn. Gaat ti dap wee 95. Ɛ bɔkä walɛ. Cɛ lɛ ram lɛ kɛnɛ. Gaat ran kɛnɛ jɛ, yɛ gaat kä. Ca nɛy dee mi. Kɛ wee wuni ti lɛn tha̱a̱ŋ yɛn. But cikɛ gɔ̱a̱r bok kɛ college student kɛ university student. Ɛ mi ɛn lat ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn ɛ buc ni jɛ ciɛn ɛ la ka lar ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ gatdu cäŋ ɛ cäŋ ɛ jɛn ɛ buc senior kɛnɛ buc junior kä la ruac kɛ gatdɛ. Ɛn jɛ ni mɔ ɛ jɛ dee kual wä di wee. I̱ jɛ buc i̱ tëëkɛ wi̱cä wä lɛl mëë dan ëë ci däman ɔ cuŋ. Information mɔ dee jɛ kɛ man tin bä. Ɛn jɛ ni kɛn lɛ family mi dee tëë ji̱ kɛ ruac. Dɛ na wä ba gaat kɔn ni ta̱n ni ɣöö ti. Kä kɔn nɛy ni te gaat ɛ bi mäni yɛn bä kɛ ɣöö cia wä dapä. Ɛ bi mäni yɛn bä ram la rɛ dɛn ɛ dɔ̱ŋ bi gaat kɛ thil thi̱n. No, te gaat kɛ thi̱n. Te gaat kɛ thi̱n. Ɛn te mɛ kuanɛ lɛ ca̱a̱t kä wä nɛnɛ ɛn pek ɛ ci wä cɛ wä. Ruac na kɛ ti bi lɛ beni. Yɛn nɛy ti ci ɛ ca̱a̱t ɛ ca̱a̱t mɛ gɔaa nɔ. Mi dee na nyɔk gua̱a̱kɛ ruac inan lat gat go̱ŋä. Ji̱ wec ɛmɛ kä kɛn mɛn kɛ tɔ̱ kä Minnesota. They did a good job. Piɛth mëë ca la̱t kä Tennessee. Tennessee kä gaat kä diaal in kɔn. Ba kä ben dap in wi̱i̱ yɛ ni wä ni ni dan jɔk. But mi kɛn thok naath ɛlɔ̱ŋ mi kɛn gɔ̱a̱rɛ kä mi kɛn ruacdɛ. Kɛ ɣöö la tekɛ duel gɔ̱rä. Tekɛ duel gɔ̱rä kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö luaak Kuɔth in wä nɛy tin. Ruacna kɛ thok Nuɔɔrä ɛn dhɔrä mëë ta̱a̱ thi̱n. Cä kɛ jiök mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. La ba ruac ɛ thok Nuɔɔrä. Ɛn jɛ yɔ cia wä duel gɔ̱rä. Bia thok dun mi bia wä jɛ. Duel cɛ bi thɛl kɛ yɛ. Ɛn jɛ ni nani dee man yɛ. Cia car mi gɔaa. Cia car quiet ti thaay. Ɛn nɔmɔ min ca lat ɛ gat gom. Kɛnɛ mɛ lat kɛ kuec luaal thuŋ mi kä Tennessee. Mëë dan jɛ ni gat gɛ rɛɛ thi̱n. Jɛ ram mëë dan ɛ yɛ thi̱n ni thi̱n. Kɛnɛ yiëë nam. Tämɛ, kuec thi̱n kɛnɛ yiëë nam thɔŋ. Gaat in thɔŋ ami. So mi kɛn thɔŋ Nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ. Cä yɛ wä gaat in tekɛ mɛn kɛ tɔrɔ kiɛ gaat in tɔt nuɔ̱ŋ. Mɛ yɛ thɔŋ Nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ca jaa cɛ dee ŋa̱c. Cɛ dee ŋa̱c. So mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛ di ciɛ carɔ. Kua coordinate ɛn wanɛ mɛ. Kɛ wä mi ca ni thok daan ŋa̱c ɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ gɔaa. Ɛ jɛn yɛ kulɛ wä thok bä. Yɛ kulɛ ka̱m ni lɛ ji̱ wec. Ti lɛ ji̱ America, ti lɛ ji̱ luek kun ni guamɛ. Kɛ kɔn bä ci kɔn da isolate ni rɔ. Gua wä banɛ cooperate with in American church, ki American people. Ɛ gua, ti ci rɛ ca lɛ mɛ rɛ yan ci ba tɔ lɛ. Ba ka kɔma ana raska. Walɛ la video min lɛ nɛ ka man kɛ tu man, man sɛ. Cɛ rɛ da man ko ci ka rai tin. Kana wana ko. Ti diɔk ti kiɛrɛ wä ti dee ma tin. Ram ka la. Mɛ nyam di ni jɛ lɔŋ. Tëk mi la tëk mi ŋäri. Kɛ tëk mi ŋäri. Go̱o̱rɛ cärɛ gɔw. Kiɛ tëk Sudanese. Ya, go̱o̱rɛ cärɛ gɔw. Mɛ naan tëk ti ca lat kɛ wä nɛnɛ ci gaat kɔ ci kɛ jiäk alɔ. Kä dee lar wä nɛnɛ mi thilɛ cärɛ ci ben kä pa̱a̱r nɛ. Ci gat cɛ duɔdɛ, cɛ duɔdɛ ŋa̱c kä ruaadɛ. Example, miɛ dan ni bä black ni rol mɛ ki black American. Bä kɛn la wä nɛnɛ guandɔŋ guandɔŋ ni kiɛ. Kɛ tɛmɛ. Cikɛ dee ciec mi tɔt kɛ wee ci gaat kiɛn cikɛ ŋuan. Ci gaat kɛ cikɛ dee jiɛ kɛn diaal mi ca cɛ rɛ bä ca kɛ mɔ. Main thing, a quick community. Ko gaat kɔn ti wi̱diɛn wi̱n. Ka lat in kɔn kɔn Sudanese. O ci kɛn culture an mi gɔaa ci kɛn ɛ jek, kä ci kɛn culture nɛni kɛn ku kɔn ti tin ci kɛn ɛ jek. Ci tëkdan kɔn Sudanese. O ci kɔn mi gɔaa nhɔk kɛɛl kɛ cär, kɛ car kɛɛl. La o ti kɔn kɛ cär go̱o̱r. Ciɛ mɛn lar kɛ mɛn dan wen ni ci kɔn rɔ dan mɔk, ci kɔn rɔ dan mɔk. Mi ca duɔr mi gua ca ca ram kɛ. Ci nɛy diaal ci kɛn wä ti. Lɔ diɛn kɛ. A lɛ ca la wɛl. A kä manɛ diɛn bä. Kɛn gaat. A ti kɛn kä wen ni ɛn ji̱n. Mi ci guur cɛ wä kuɛn kä Africa kiɛ ci muɔɔr cɛ jɛ ba̱ny. Gua wan dholi ala wä nɛ mɔ di lɔ piɛl di. Ci dee piɛl a gua kɛ wä tiek mi go̱o̱ri a pa̱a̱dɛ ni da̱a̱r. Ci dee luɔ̱ŋ kɛ jɛ mi ci guur tiek. Kɛ kɛnɛ ni tɛ tɛn a thin ni dieli a thɛlɛ luɔ̱ɔ̱r mi tɛ tit kädɛ dee lɔ bi jiɛk di ŋulɛl di ri car kɛ wä di ruɔt wä mɛ jɛ kä. Kä mi ti guur thin kɛn muɔɔr dee kɛn te da̱a̱r a wä tɛn dee kɛn kɛ mat. Dee ti muk a mi lät kɛnɛ kɛ ji̱. Ni ji̱n gat bä dee car kɛ ɣöö mɛ nhök ɛ lat kɛ kɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö nhök parɛ nɛ mɛ ɣän bä muk a bɛ dhil lat. Kɛn mi dee kɔn ɣöö jɛn mɔ kɔn ŋäri. Kɛ ɣöö bi kɔn gaat kɔn. Kɔn kɛ rɛs kɛ ciaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ moc kɛ muk a. Kɛ kɔn banɛ cär kɛ ɣöö nɛnɛ mat kɔn nhök. Kɛ ɣöö bi ram kɛl bä muk a car. Bi kɔn ji̱ kɔn diaal lat thi̱n. Jɛn dee kulɛ tëë wä bi kɔn center bi kɔn a lat ɔ. Kɛ ɣöö mi ram kɛl i̱ car ɛ jɛ ciɛ mɛn ca lar mi nan ɔ ba nan ɣöö nɛnɛ. Bi kɔn center bi kɔn a lɛp mi wa wä lɛp ala wä jɛn kä kɛn kɔn cɛr kɔn diaal matin. Bɛ lar wä a lɛt ɛ kuɛ cɛ lar wä bɛ la cikɛ min ca lar kɔn mi nan wä ni. La kɔn a lar wä ŋak cɛ. Ɛn mɔ wä kɛn cɛr kɔn diaal kɛn gɔw ba kɛn kä kɛn ni kɛn ni kɛn. Ɛ jɛ ɛn mɔ du mi ci dok ti tin. Tɛlɛ mi dee pel kä kɔn ko kɔn. Yan kɔ kɔn ti ciaŋ bumä dan wayɛ bä kɔn tin. Ba ti ciaŋ wamɛ ci ben pek wä ti cɛrɛ ni ŋuan. Cikɛ ben wamɛ kɔn wi̱i̱ raan ni mɛn bä raan ala lɔcdɛ. Thilɛ cɛ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ cɛ da̱ŋ ŋuan ti ba mat. Ala wä bi tɛ lɔc bi ti tin a tin jiɛk lɔc tin kä wä nyiɛ raan mɛn ci ram mɔc i̱ car lam gɔaa. Ca ci kɔ guäthɛ ɛ jɛn mɔn di lar wä nɛnɛ. Ɛ kɛn go̱r wä dee community lɛl dee kɔn rɔ dan kɔn jiɛk wä ya amɛ cɛ lɛ diɔ̱k mat thinɛ. A thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k kiɛ mi ci lɛ ŋuan cikɛ mat thinɛ. Ci ram kɛl jɛ dee rɔ kac rar kɔ tëë kɛ car kɛ diɛ. Ɛ jɛn mɔ an dee lar wä duŋ na mɔŋ duŋ na mɔŋ wal kɛ wee ci ciaŋ kɔ wee cat kɛ ŋuani ci kɛ tɔ. Ɛ jɛn mɔ ni mɔ kɛ